Квез и чӀаван хийирар, гьуьрметлу тамашачияр! РГВК-да кардик квай «Вахтар ва инсанар» тӀвар алай нубатдин передача башламишзава чна. Къе чун, гьуьрметлу дустар, чӀехи шаир СтӀал Сулейманан тӀварунихъ галай районда мугьманар я ва къенин чи суьгьбетни ина Вини СтӀалрин хуьруькайни ва и хуьре кардик квай аламатдин музейдикай кьиле фида. Алай йисан апрелдин вацра чун Вини СтӀалдал фадлай кардик квай музейдин кӀвалахдикай материал гьазурун патал СтӀал Сулейманан тӀварунихъ галай райондиз рекье гьатнай. Сифте суьгьбет чна и жигьетдай райондин кьил Нариман Абдулмуталибовахъ галаз къурмишна. Нариман Шамсудинович, къенин чи передачада суьгьбет куь райондин Вини СтӀалрин хуьруькай кьиле фида. Малум тирвал, эхиримжи йисара и хуьре инсанрин дуланажагъ, яшайишдин гьалар хъсанарун гьакъиндай са кьадар дегишвилер кьиле фенава. И хуьруькай къе суьгьбет кватайла, гьихьтин келимаяр лугьузда квевай? Хуьр, Вини СтӀалрин хуьр, им куьгьне хуьрерикай, къадим хуьрерикай сад я. Анал тарихдин чешмейрини къалурзава куьгьне хуьр тирди. Хуьре авай пӀирер, хуьре авай мискӀин лап къадим девирдиз талукь тир. Гьа девирдилай атанвай ихьтин зияратар, ахьтин тарихдин имаратар амукьнава. Хуьр, кьилди хуьруьз тешкилзава хуьруьн тешкилат, администрация сельского поселения, урусдалди лагьайтӀа. Хуьре саки 400-ев агакьна кӀвалер ава, 2000-див агакьна инсанар яшамиш жезва. Хуьр иер гуьрчег чкадал чкӀанва, алазва. И патахъай Шалбуздагъ аквазва, а патахъай Дербентдин къеле, гьуьл аквазва. ТӀебиатдин патани, Аллагьдин патай пай ганвай гьахьтин хуьр я, къадим хуьрни я. Гила чаз чизва куь атунин кьилин себеб язва музей къалурун хуьре авай. Гьакъикъатда анал музей тешкилна гзаф йисар я. Нурмегьамед Магомедов лугьуз муаллим хьайиди, гзаф йисара кӀвалахай, тарихдин муаллим, жуван халкь кӀандай ватанперес, ахьтин ватандаш инсан хьанва, гьада тешкилнавай музей тир. Музейда жуьреба-жуьре экспонатар ава, гьар жуьре тарихдин девирдиз талукьарнавай. Гила квез фида, квез аквада гьана, гьакӀани хуьруьз, чи халкьдиз текъваз алакъалу месэлаяр къалурзавай экспонатарни кӀватӀнава, бегьем кӀвалах тухванва. Музейдин бинедаллаз токс тухузва, исятдани кӀвалах кьиле тухузва. Яни и хуьр, хуьруьз адалатлувал агетзавай, хуьр кӀанзавай инсанарни хуьре тӀимил туш. Кьасумхуьруьн къекъуьндилай фидайди я, са 15 йисалай вилик гьана шегьре рехъ тешкилнава, къир цанва. Анал 2007 лагьай йисуз цӀийи школадин дарамат эцигнава. Исятда къачуртӀа, гьа хуьруьн рехъ мадни шегьре хъувунва, хъийизва. Гьукуматдин пуларалди и кӀвалахар, гьайиф хьи, жезвач, и кӀвалах 7 йисан къене Имам Музамудинович Яралиева, хуьруьнви, Вини СтӀалви, чи чӀехи общественно-политический деятель, гьа касди вичел къачуна, Имам Музамудиновича гьа рехъ туькӀуьрзава. Вичин ватанни я, вичин хуьрни я. Гьаниз саки, исятда гьеле куьтягьнавай туш, 40 миллиондилай артух пул, пулдин такьатар харжнава. Пулдин такьатар харжнава. Инихъ фикир гайитӀа, анал чӀехи завод, цин завод, мевер завод тешкил хьанва. Имни 2011 лагьай йисуз ахъайдай вахтунда президент тир Магомедсалам Магомедалиевич, гьада иштиракнава. Им чӀехи завод я, чӀехи кархана я, ина инсанриз кӀвалах хьанва, налогрин база артух хьанва, иер гуьрчег чка хьанва, хъсан яд маса гузва федеральный рынокдални, рынокдани. И цин ерини лап европейский дережадихъ агакьнава. Инсанрини кӀвалахзава, хъсан чешнелу кархана хьанва. Гьадалай гьанал шабалтри багъ кутунва, 5 гектар. Гьанал куьгьне чи тарарин, къелемрин сортар ЯркӀи дереда, чи дагълара, чи Гуьне патай жагъурна, гьахьтин 5 гектардал, адаз тӀварни гана проектдиз, «Старый сад», куьгьне багъ лагьана, гьар жуьре тарар гьахьтин багъ кутунва. Гьанал питомник авунва хвойный породайрин, туя, ель, ёлка и так далее, ва икӀ мад. Гьахьтин кӀвалах авунва гьа сергьятра. И чапла патахъ чна фикир гайитӀа, гьанал Дагъустанда санани авачир ихьтин чӀехи, саки 100 гектардив агакьна, адетдин багъ кутунва. Алучарин, хутарин ва ичерин багъ. И багъди шаз бегьерни ганва, райондиз бегьерни ганва. Багълар алад, багълар алад, гьам чилер, гьадаз чилер, карханадиз чилер ганва. Вичин еридин чкаярни я, и гьадан чкадиз килигна ганвайди гьелбетда. Лезги халисан тӀвар я аса. Ахпа гьанихъ исятда цӀийи технологияр ава, интенсивный багъ кутунва 10 гектардал. Аллагьдик умуд кваз, цӀийи сад лагьай йисуз абуру бегьерни гуда. 10 гектар, лап ихьтин алай девирдин вири симишнар фикирда кьуна кутунвай багъ я. Юкьни-юкьвал хуьруьн куьгьне мискӀин я. Гьадан лайихлувал ам я хьи, адан тарихдин йисарни зурба я. Ахпа ам ажайиб кӀалубдинди, ажайиб къурулушдинди. И таждин жуьреда, купольный ам ава, гьахьтин мискӀин, атӀа фад куьгьне девирда эцигнавайди, саки 700, 800 йисалай вилик эцигнавай мискӀин я. Гьам Пир Бабаджан Аругуддин лугьуз, Шам вилаятдай атанвай ихьтин сихилар ава, гьабурухъ галаз алакъалу ийизва. Ахпа гьа мискӀинни, куьгьне мискӀин михьиз реставрация авуна, гьам Имам Музамудинович Яралиева авурди. Ахпа хуьре пӀирер ава, гьа пӀирерни Имам Музамудиновича реконструкция авуна, цӀийиз гьалдиз хкана, туькӀуьр хъувунва. Анал сурар къачун чна, гьабурни дуьз къайдадиз хкана, сурарани дуьз тартиб, дуьз къайдадиз гъанва, агалнава Дербентдин къванералди. Яни бегьем кӀвалахар тухванва, иллаки Яралиеврин хизанди, иллаки Имам Музамудиновича хуьр патал. Хуьруьхъ гьелбетда вичин мулкар, вичин чилерни гала, тӀимил галач. Исятда шаз зулуз чӀехи инвестиционный проект кардик кутун патал зегьмет чӀугвазва. ООО «Паласа» тешкилнава, «Паласара» и цӀийи жуьредин, инал за винидихъ къейд авур хьтин, багъ кутунва, шаз кутунва 30 гектар. Пландик ква 200 гектар кутун. Вуч емишар? Емишар ичер я, гьар жуьре ичер я. Уьзуьмар амани? Уьзуьмар ана жедач, уьзуьмар хъсан жеда аран пата. Уьзуьмар, адан шекердин ва маса месэлаяр гьа пад хъсан. Им гила ичерин, пӀинийрин, гьахьтин чка я. Гьавиляй ичерин багъ, ана са шумуд сортар ава ичер, хканвайди Италиядай, Сербиядай, Израилдин технологияр ишлемишнавайди я. Лап ихьтин алай девирдин истемишунрихъ галаз кьадайвал эцигнавайди я. Заз чидай гьал, ахьтин интенсивный багъ Дагъустанда авач. 65 гектардин чилни сергьятни атӀанва, агалнава. Гележегда гьар йисуз 30, 50 гектар кутаз 200 гектардив агакьарзава. Гьаниз инвесторди, чи фикирдалди, саки 400 миллион манат пул харжда. Хуьруьн тарихдикай квез хъсан ахъайда музейдин директорди. Ам гьазур хьанва, гьазур пешекар я, хъсан пешекар я. Вич и хуьруьн мектебда муаллим хьайи, халкьдин образованидин отличник, рагьметлу Мегьамедов Нурмегьамед Мегьамедовича 1970 лагьай йисуз арадал гъайи и музейдиз алай вахтунда Шихнабиев Агьмед Мирзоевича регьбервал гузва. Чна адахъ галаз ина музейда суьгьбет къурмишна ва ина авай жуьреба-жуьре экспонатрин, къадим шейэрин гьакъиндай баянар гун тӀалабна. Агьмед стха, чун чи лезгийри лугьудайвал фадлай чизвайбур, куьгьне къунахаяр я. Дуьз я. Ахпа вун эвленмиш жедайла за мехъер янавайди я. Чизвайди заз лап хъсан. Музыкант хьиз. Чун сарави. Ахпа къе атана, адалай инихъ 30, 40 йисар алатнава. А девирар сад тир, атана девирар, гьукуматар дегиш хьанва. Къе вун ви нисдалдал ви ватанда музейдин директор я. Дуьз я, гьакӀ я. Шумуд йис я вун музейдин директор я ва гьихьтин музей, вуч музей, баянар це чаз. Атана кьуд йис я зун музейдин директор хьана. Адалай виликни зун ТОКС-дин член тир, 1970 лагьай сала, 70 лагьай салди даже адан член тир. ГьакӀа чи бине эцигай и музейдин Нурмагомед Магомедовича, ада кваз. Ам гьа и хуьряй тир? Хуьряй я, зи муаллим тир, муаллим тир, педагог тир, вот, хъсан насигьатчи тир, гзаф рикӀ алай тир ихьтин кӀвалахрал. 1957 лагьай йис рикӀел хквезва зи, чун Махачкъалада яшамиш жедай вахтунда, ада кӀелзавай тир институтда, историко-географический. Вот. Чи кӀвале гзаф кӀватӀ жедай инсанар. И Нурмагомед Магомедович, Амри Рзаевич Шихсаидов, и Вагабов, Гьажибалла Вагабович, Шафиев, Ярмамед Шафиевич ва маса ихьтин вилик-кьилик квай ксар, гьабуру обсужденияр ийида, зи рикӀел аламай хъсан, зи ругуд йис тир вахтунда. Къвезмай аямдиз гьихьтин насигьат гуда, гьикӀ кьиле тухуда, къвез-къвез четинвилерадиз къвезвайди я ва кӀел-кхьин артухарна кӀанда, жуван чӀал квадарна кӀандач, инал чи глава администрации Абдулмуталибова лагьайвал, гьар са касди вичин игьтияж хвена кӀанда. Гьар са шей, ина чи экспонатар, чи кьилдин тарих я. Вучиз лагьайтӀа, а шейиниз килигай вахтунда, а шейиник вичин мана ава, метлеб ава, асир ава. Вот, гьа икӀ чна яваш-явашди кӀватӀиз хьана, заз гзаф шейэр, ингье ина почти что ирид агъзурдав агакьна шей ава. Аялар за желбзава, за абурухъ галаз зурбаз кӀвалах тухузва краеведениеда, кружокарни гузва кьве сят. И ченехдиз килигай вахтунда, зурба ченехар я ибур, а вахтунда, а девирда кӀаниди ругуд, муьжуьд, 12, 14 аялар жезва. Ченехда тини шинзавай тир. Тинини исятдин девирда ам обязательно лагьана кӀанзава вири халкьдизни, ватанэгьлийризни, гьакӀ дуьньядизни, вучиз лагьайтӀа фалай гзаф ихьтин четинвилер жезва, юзурар арадал къвезвалда, исятдин девирда дуьз химир кутун тавур вахтунда. Турциядай гъайи химир са бицӀид кутазва, ида адав гузвай тир, виликдай квезни чизва, са бадида са шейни туна, чӀехи кутуна, химир, гьа химирдай акъудна, мад вуч патав гвай шейэр? Мад патавай шей идан орнамент акур вахтунда ингье ибур ракӀарар я, гъилив авунвай, чи гъанваз заз Шафиеврин кӀваляй хкажзава, агъунални алазва кьулар лугьуда чна, идалай вилик девирда кичӀ кваз, дяведилай вилик вахтунда, дяведилай гвяниз даже кьулар агалдайвал, синтӀ вегьена, гьабурун дакӀарар тушни? тапарар ва синтӀ, гьа тапарар хьиз ама заз. ДакӀар агалзавай на адал? ДакӀар акьална, дакӀар дополнительно акьалайдалай гвяниз, гьа кьуларни акьалзава. Инал чаз аквазвайбур вуч ктабар я? И ктабар, и ктабрин мана гзафди я. 1675 лагьай сан ктаб, муьжуьд Къуръан ава ина. Ибур чна мискӀин реставрировать ийидай вахтунда, 1979 лагьай йисуз халкьди реставрировать авунай эвел. Чна эгъуьнай вахтунда уьцӀезвай буквально мискӀин. Эгъуьнна килигай вахтунда чаз жагъана гьана фурар. Гьа фурарай акъатайбур я ибур. Къуръанар я? Къуръанар. АтӀана и шкафдани авазва ругуд Къуръан. 1626 лагьай сан Къуръанарни ава ина. 627 лагьай сан. Вот. Авазва туьрк чӀалал кхьенвай Къуръанарни. Ингье квез аквазвайвал, инал алай гитӀеяр, кварар, хъенчӀин къапар лугьуда ибуруз. Чи лезгияр, лезгийриз идалай вилик мад гуьзгуь, муькуь тӀам ракьун, муькуь катул, затӀ-матӀ авай тушир. Вот. Ингье и гитӀе къачуртӀа чна, школадай хъфиз сят 2-даз, уже кӀвалах куьтягь хьайи вахтунда я, къубудал алаз са шей къвезва. Килигна зун, я тади я, тади я, хтун кӀвачелай гьахьна къубуда жагъана, гзаф кӀевиди я къадач ими. Ихьтин амач. За чиз ама лап агъулай атайди я, а къванера, а рагара акӀ атана, я тахьайтӀа хьанач ими. Ядни цана килигна зун. И гитӀе ятӀа чаз гъанала Агахановрин кӀваляй гайиди я зун, бывший муаллим я, ам исятда пенсияда ава зун. Муькуь гитӀе ятӀа заз Агъа СтӀалдилай гайиди я зун. Сажидин муаллимди кӀвализ фейи вахтунда са кӀус амайди я, хьухь, гадриз ама. Вот. А винидихъ галай гитӀе чи, я зун и чи Алиев Баширан кӀвализ фейи вахтунда, гужедач стха, валлагь, ташни залай лугьуз, гъанала за музейный экспонат я, ви бубадин, ата, граммофон ку, 1900-ни 27 лагьай санди я. Ветеран войны, квахьнамайди гел къачуз. Гьадан бубадин, ам директор тир школадин. Вот. Вини патахъ галай кӀитӀин квар къачуртӀа чна, Апчи Агъакеримовна гъайиди за, тах лагьана ада с удовольствием, и каркунни инал алай, зурба каркун гъана за гьабурун кӀвалера. Вот. А гъуй кӀаник ква, кӀаник ква, ибур регъвер я. Регъвер я, ибурал регъвезвай тир чӀехар. КӀвалин жуван тадиз санал са вегьена са кила хапӀан авун патал регъвена, тадиз жезва. ТахьайтӀа регъуьз фена кӀанзва са. ГъвечӀи регъвер я, кӀвалин къене. Вирдаз авай тир гьар сада кӀвале ихьтин регъвер. Вот, и регъверин, атӀа патахъ галай регъверин гзаф я ишар, почти что 180 йис я зи гьахъ сабра. Муькуь гзаф хьуни, вучиз лагьайтӀа дидейрилай, дидейрилай, бубайрилай, бубайрилай амукьиз хьанва заз ва гьакӀ хуьзвай ксари. Инал алай Мирзекеримов Садикь муаллимдин чӀехи дидедин Гуьллизаран ам я лугьузва. Ингье и регъвер я? И регъвер. И регъвер заз ганвазва муькуь, гъана алай Эминов Лазер лугьудай касди кӀваляй гъана за. Вот. А патахъ чи галазва варданаг, са бязибуру къаркъилаг лугьуда, къавуз, къавун чӀерейриз, идалай вилик къаварал ругалай тир хер. Вот. Гьабур чна фена за гваз къвезва машинда кьена. Инал алай ракьун, и ракьун алатар, ама рушдибур, им фургъундин гьачарар я. Вот. Адан мукӀратдин хьиз, мукӀрат ахъаяйла гьикӀ аквазватӀа, ада сарар ава къене пата, бицӀи гайка кьазва и патахъай, гьакӀ жез, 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 чӀехи гайка кьадайвал, атӀа чархуни ква. Сад заз рахкурзава, Бакудиз фена хкведай вахтунда Хазбулатов Алиди зегьмет хци фоетондин аман гьачарна хкана, ам атӀана алай шкафда ава. А инал тапарар авазва, шефте лугьуда чна, ракӀар агалдай вахтунда вегьена гьадаз синтӀ агалзавай тир. Ина гьар жуьредин шейэр авазва, а вахтунда чату кунвай шейэр я гьабур. Гъилин алатар я. Ну, а шефтедин за чиз иш тахьайтӀа са 100 йисалай виниз я. КӀвале майишатда лазим шейэр я. Лазим шейэр ава, зурнала керки, агъаман гъили керки, гъили авунвай керки зва. Ийизвай гьа вахтунда скобар гьахьтин, мехер, балкӀандин абуруз язва, леэнриз язва, мехериз язва. И патнус примерно чи хуьряй, чи усадьбадай жагъайди гъуьндай вахтунда за. КӀус амай, и кӀус я амайди, адал арабдал кхьенва. И шкафда квез аквазвайвал, инал хъенчӀин къапар авазва. И хъенчӀин къапарин, ни сад лагьай, и за къалурай квез, и хъенчӀин къапунин 2100 йисалай виниз хьанвазва. Им чи дугунай жагъанвайди я. Вот. И булах гъуьндай вахтунда дихьне за суьгьбетнай квез. Вот. И хенчӀин къапунин 2100 йис им научно обоснованно доказатнава. Гьахьтинди тирди ва атай профессорри чаз лагьана скифские племена. Гьабурун, абур яшамиш хьайиди я ина лагьана. Гьана зурбаз къванернава, исятда гьана багъ кутунзава. Вот, чи дугуна. Вот. Им къачуртӀа, и патахъ галай чна квашин, ам къачуна хьайитӀа, кьечӀинин къаб, ам лап зурба адан чир хьанач, Москвадизни гьадалай са хъирепӀилайни ракъурна. Гьанани доказатна до нашей эры я. Гьахьтин месэла лугьузва. Винидихъ галай квашин кани гзаф яш авай, дегь замандин кьечӀинин къаб тирди тестикь жезва гьа килигай вахтундани. Даже ам алай чкадилай агъуризни ам жезва, кӀевивал ава адахъ. Адалай агъуз фейи вахтунда ина авазва гьар жуьредин ахьтин кьечӀинин къапар. Вот, авазва инал а вахтунда яд хъвадай шейэр ахьтин авачир, гуьзгуьдин, муькуьдан, атӀадан кьечӀинин къапар тир, кук лугьуда идаз, специально буранар хьиз чӀехи жезвайди я абур, яваш-яваш хъен кьуна яд лап суткада къана амукьзава. Къвалал алай шкафда квез аквазвайвал, ина жемер, гьар жуьредин маса къапар, хуьрекдин къапар, вот, диминетада къапар авазва, атӀа патахъ галазва гьадан винелай гьалзавай къалпакь, вот. КӀаник квай отсекда авазва чаз гитӀеяр, цуцун къажгъанар, а вахтунда хуьрек ийизва, завай лугьуз жеда ахьтин месэла, ихтилат ийиз жеда квез, вучиз лагьайтӀа адаз кьве йисалай, пуд йисалай къеле язавай тир, пехир тутун патал. Исятда къажгъанда гьа хуьрек авуна хьайитӀа, пехир квачни гзаф зарар гузвайди чандиз. Вот, авазва инал Бакудай чи бубади къачур вешалка, парталар куьрсардай затӀ. Бежер шей лап 1923 лагьай йисуз къачурди я. Гьана авайтир чи хтул бубадин Шихмирзалана 1927 лагьай йисуз яна ам абуру. Гьелбетда, и СтӀалрин мулкар, Дагъустан вич, гьабурухъ галаз и чи Куьре вилаятни цавун кӀаник квай музеяр я. Ина гила чна кӀватӀнавай экспонатар, абур тӀимил-шимилар я, чавай кӀватӀиз тахьанвайбур санбар ама. Рагьметлу Нурмугьаммед муаллимдикай заз са кьве гаф лугьуз кӀанзава. Гьа касди сифтедай сифте камар къачур вахтунда заз малум я. Ада са сеферда атана редакциядиз авуна арза. Сажидин муаллим лагьана. Бес лагьана хьи, за и кьадар шейэр кӀватӀзава. Гьада лагьай гафар за кӀватӀна, гьадакай за сифтени-сифте статья акъудайди я газетдиз. Гуьгъуьна Куь райондин газетдиз? Чи райондин газетдиз акъудайди я. Гьа газетни зи кӀвале амазма, за архивда хуьзва аманат яз. Адалай къецелайни Нурмугьаммед стхади ахьтин гьерекат квай кас тир хьи, Яралиевриз сифтедилай башламишна ученикар яз, гьабур вири желб авуна, хуьрерихъ къвена. Хуьрерай кӀватӀнавайди я гьар са затӀ. А рагьметлуди лугьудай хьи, гьар са экспонатдикай рахана хьайитӀа, целый передача жедайла. Нурмугьаммед стхади са и музей патахъай чӀугуна зегьмет. Инал чаз аквазва Аругъудин шейхдин медреса авазва, гьама чухсагъул, аферин Яралиеваз, гъиле кьуна, хъсан чкадиз хкана, туькӀуьрна, экспонат хьана. Шихсаидова еке тир куьмекар ганвайди я Нурмугьаммед стхадиз, и араб чӀалан абур кӀелдайла, гьабур переводар ийиз, рагьметлуди Вини СтӀалрикай ктабни кхьена, и кӀвалахар ава. Абдиев Исламудин лугьудай еке тир са алим авай тир, атомный энергетикда кӀвалах авур, гьада кӀвалахдайла зи патав атана. Сажидин муаллим лагьана, Куьхуьрилай лагьана, Шамир халудин хтулдиз лагьана, ихьтин ажаиб лагьана, гьер авалда лагьана кьуд карч авай, куьн ма лагьана, бес лагьана гьам са кьвед рекьин къвезвач. Зун галаз фена гьадан кӀвале тӀуьн хьайи кӀарасдини, гьам алакьарна, и че гьана хкана чна. Им ихьтин карч и патана авай тир, и карч хкана, им зи патай, месела, куьмек хьана, иниз хкана. Адалай къецела, чун мукьвал-мукьвал атайла, за Нурмугьаммед муаллимдиз, жув шаир яз, са кьадар ктабар хкана эцигна, ва за статьярни кхьена газетриз, гьуьрметлу юлдашар, гьар са ихьтин музейда жуван шей амукьун, им са патахъай музей девлетлу хьун я, муькуь патахъай килигайтӀа. Бес ина са артухан шей, жуван шей, жуван гъилин са затӀ хьун, им ихьтин уьзуьагъвал я. Акила Агьмед стхадини, чун са шумудра инал атана, чна ахьтин иникай передачаяр тухвайди я. Аферин лугьуз кӀанзава Агьмед стхадиз, ахьтин гьерекат квай, рикӀ кудай, алукьда, муькуьда, бес икӀ ийида, чна вуч ийида лугьуз, кьарай авачир кас я, гьакӀ хьайила зун шад я. Советрин гьукумат Ленина, Сталина туькӀуьрнатӀани, бегьемсузбурун гъиле гьатна чкӀана. Гила и музейни гьа гьукуматдин са затӀ я. Гьам хъсан зегьмет чӀугуна ученикри, школадин маса муаллимри, Нурмугьаммед кьиле аваз им кӀватӀнавай шей, им иесивал тахьана хьайитӀа кьве къуз чкӀидайди я, квахьдайди я, гьакӀ хьайила заз Агьмед стхадиз чухсагъул, аферин лугьуз кӀанзава, музей хуьзва ада, артухарзава экспонатар гьа ихьтин. И зи гъилел алай абур, кепекар, лап пулунин абур я заз ибур. Вот. Шара кӀунтӀ лагьана Герейханов совхоздин кефер патахъди авазва заз зурба кӀунтӀ. Лугьунин къайдайриз килигай вахтунда, тарихдиз килигай вахтунда и пуд СтӀаларни хьанвайди я заз ина шегьер. Вот. Археологический раскопкаяр ийидай вахтунда, атана Москвада, Омаров, а Спикай а гада, гьа касди жагъанва заз и кепекар. Лугьунин къайдадиз килигай вахтунда чи профессорри куфийский шрифтдал кхьена, арабдалди. Вот. Чеб я заз цуцубур. Вот. Авазва ибур 20 штук жагъана. И шкафда авазва сарматский китдин позвонок. Юкьван тарцин са ама, мефт. Адакай тарихдикай рахана хьайитӀа, Рачаб муаллим лагьана чи чӀехи муаллим авайди, исятда адан 90 йис я заз ва. Вилиждиз вичин мукьва-кьили фейи вахтунда къуншидин анал вегьенваз хьана кубикар, Дербентдин къван. Дербент къван гьахьтуди, им вуч шей я жал лагьана, са къванци пипӀе ийиз аквада, са айбежер шей, инородный хьтин, такур хьтин шей. Кьве лицеяда хкатна хьана. Гьада лугьун, идаз килигай вахтунда им мешердал атӀа чӀални чир жезва. Исятда им къванциз элкъвенва. Чир жезва, им юкьван тарцин ам тирди. Мефтни аквазва. Ада кӀвалах галай шей инал алай, и шей я заз филдин сах. Вот. И филдин сах чи директор школы Алиев Башир Сулейманович Серноводскда дихьатдай вахтунда, гьана гьахьтин эцигунрин кӀвалахар кьиле фидай вахтунда, са гьихьтин ятӀани предмет акъудна, акъудна идаз гьихьтин шей. КилигайтӀа, вуч ятӀа эвелдай чир хьанач, ахпа килигна къалурай вахтунда, гзаф чиличмешвал лагьанвай инсанрини, ам чи чилелай жагъайди, гахце муькуьд там лугьуз, ну, гуж гъалиб хьана, чи музейда ихьтин экспонат хьана санани авачир хьтин. Инал алай и бицӀи хьтин станокдиз ухшарди я заз тембекар куьлуь ийидайди. Вот, авазва инал уьзенгар, авазва подковар, им вири гъилин кӀвалах я. Акунмазди чаз чир жезва, гьар жуьредин, гьар девирдин дегишвилер авазва. Месела, къачур чна и уьзенгар, лап девлетлудин уьзенгар я. Орнамент идан гзаф зурбад я. Вот. Возможно, мумкин я, Надир шагьдин чапхунчивал ийидай вахтунда гьабурулай мад артуш хьтан чидач гьеле. Ну, заз маса музейра акунач ахьтин абур. Вот. Ина авазва гьар жуьредин пулар, гьар са гьукуматдин пулар, почти са дуьньядал алай кьван гьукуматрин пулар авазва. Вот. Инихъ килигай вахтунда авазва ихьтин гъилин машакдинди, ингье инал алай и подкова заз жагъайди я, зун эхирдиз фейи вахтунда, о, атӀа чи тарнахда. Вот. Агъадихъ галайбур ятӀа, катулар я, адан цуцун, атӀабур хапӀа ругун патал, а вахтунда, а девирда ахьтин чӀехи катулар авачир, жем. Агъанал авазва терезар, лап дегь замандин терезар я заз гьабур, мурани чи хеже дидед гайиди я, Тайибова. Вот. Ва маса ахьтин алатар авазва, ибур балкӀандин хура тазвай гьахьтин украшенияр я. И шкафда за ихтилат авурвал чи дугун чкадин багъда жагъанвайди заз ва инал алай и чи лап гъвечӀи тир, чи данашей, чи асирдал алукьдалди авай ихьтин къаб я заз ва, а къаб квез я лагьай вахтунда, ихьтин тӀарван ва гьуьрметлу ихьтин, вуч, варлу инсандиз вирт туна гъизвайди я лугьуда гьада. Вот. Ана адаз авазва муькуь къенчӀин къапарни, атӀа къенчӀин къабни, гзаф зурба яш авайди я. Винин алайдини именно дугуна жагъайди заз ва, ада чи вуч акур вахтунда чир жезва, потому что лап дегь заманрилай амай тирди. Вот. Ибур чаз дугунин ана жагъайбур я. И ана шкафда аквазвайвал чаз фанисар лугьуди ибуруз чи чӀалалди. Гьа. Ада девирда советрин гьукумат алукьдалди гьадалай виликди 100 йисарин вилик гъизвай тир Бакуда нафтӀадин мяденра, вот, целер аваз, гьабурувай къачузвай тир са тӀимил-шимил, фитӀил туна, гьада цазвай кьенятвилелди нафт, фитӀилди, куьналди, яшамиш жезвай тир гьа вахтунда гьа инсанар. Кузвайди. Вот. КӀаник квайбур уьтуьяр я, гьар жуьредин уьтуьяр ава ина, лап ибур заводскояр я, авазва ина са уьтуь, амма гъилив ийизвай чатук. И уьтуь, им эхирдини я, са цӀуд югъ я жагъайди и уьтуь, цӀивинарал эцигна, ифирзава, ахпа уьтуь ягъиз хьанзава идалди. Им бежер уьтуь, ихьтин уьтуь заз акунач санани. И уьтуь зурба мана-метлеб авайди заз, чизвачир гьа иесидизни, вичиз жагъайдалди ама, атӀа иски кӀвалер аваз гьана, гьа иски кӀвалери, ну, бустан кутадай вахтунда гуьнела, сакӀани пер хьиз тежез. Инал аквазвай, Исамудин стха, каларар лугьуда ибуруз, адан кӀаник квайбурни, хьар кутада лугьудай тир идалай вилик. Специально фу чрадай хьар я, специально дишегьлияр авай тир, хьар кутуни калар алатдай. Алатзавай тир гьабуру. Вот, хъсандиз. Ам калар вуч я? Калар им я, каларар ибуру ийизвай тир, тӀанур авай тир, фу чрадай, тӀанурда элкъвена туна гьада абур хутар, гьар жуьредин емишар, чуьхверар, тамун, жуван, маса хьтин, особенно ихьтин средний, куьлуь хьтинбур, кьурурзавай тир, цӀай авуна, цӀай алахьайдалай кьулухъ, элкъвена хра тазвай каларар жергеда, харада, ахпа хъсандиз винелай гьалзавай пек-лек, хъсандиз бамиш тежедайвал, къваларихъай кьве тӀеквен авай тир, адан вил гьава фин патахъай, арабир гьава гуз, са сятинлай кагьрабаяр хьтин, кьурай емишар акъатзавай, машмаш патар. Вот. Анихъ чун килигай вахтунда авазва саф. Идалай вилик сафуналди михьзавай тир къуьл, гара гузвай тир, ахпа кьурурзавай тир чуьхвена, гъуьр регъвезвай. Гьадан къвалав галайбур фирчин я. Вот. Гьадан къвалавни галаз заз чиз инал са шумуд ихьтин канду. И кандудин манадиз килигай вахтунда лап кесиб хизандай тир. Абчихановар лугьуз. Вот. Гьабурун кӀваляй хкайди за ама гадарзаваз акуна. АтӀа киле чи Абдул муаллим лугьуз, ада кӀвалер гана, шегьерриз хъфена, гадаяр, хтулар вири, касни амач ина, кӀвалерни барбатӀ хьанвазва, иски хьана, куьтягь хьанвазва, гила гьа чкадал маса кӀвалер эцигда лугьузва гила абуру. И килени лап зурбади я, гьадалай агъа патахъ галайбурни гьахьтин гьар жуьредин зирбаяр, зирбад киле ава, гьар жуьредин ихьтин килеяр авазва. И патахъ. КӀаникай. А? Хва. Сафни ава инал. Идаз чна кукӀва лугьуда. КукӀва идалай вилик мехъерриз, гьахьтин шадвилер ийидай вахтунда, особенно мехъерриз, эцигзавай гьана са верч хьуй, маса къуш хьуй. Хунчаяр. Хунча авуна, гьар жуьредин ширинар эцигна, кьилел тухузвай тир мехъерриз. А и патахъ галай абуруз килигай вахтунда ибур кьулар, ибурукай за ихтилат авуна, вот. Мукъаятвал я, ам хуьн патал маса къвезвай, чуьнуьхзавай инсанриз, инсанар къвен тежедайвал. ДакӀарар кӀевзавай. Ама арабадин чарх я, арабадин чархунин исятда атана уже виш йисахъ агакьзава. Кьуд чарх ава чаз, гила заз кӀанзава заз чи фойеда школадин, я музейдин чаз, Имам Музамудиновичани лагьанва заз, о том, что цӀи йисуз ясли эцигда лагьана. Ну, алакьай вахтунда эцигда чаз, жумарт хва я, чухсагъул ахьтин рухвайриз, чаз ахьтин къулайвилер ийизвай халкьдиз, винел чаз паркни туькӀуьрнавазва, вот, вичин халисан тир арабадин шейэр вири авайди я, цӀинияр, муькуь кӀарар, чархарни авазва, гьадан, ось лугьуда гьадаз, амани гиг, гигни ава. Вот. А ише ида авай тир, гиг смазка ийизвай шей, ада ван тавун патахъай арабади гамишдин каф какадарна, адан сивяй акъатзавай. Запунар кьит тир, кесиб девир тир. А патахъ галазва жарар, гьебеяр, и чанта чубандин, вичин адахъ галаз амунва. Вот. Им гзаф зурба, гзаф кьезил. Ида фу няналди амукьзава таза яз. Вот. Вичин са банка кьве гьана аваз. А, мад вуч жезвайди чубандиз? Фу, ниси. Фу, ниси, вот, маса къафун. Къафун жезва. Им зурба заз я, им Коми АССР-дай хкайди миргин карч. Квез чизвайвал, гьар йисуз мирги вичин крчар гадарзавайди. Вот. ЦӀийиз крчар экъечӀзава, аламатдин месэла я, между прочим, карч мад чӀехи хьун. Карч алатай чкадилай акъатзава. Вот. Им Коми АССР-да Ухтадай хкайди Нурмугьаммед муаллимдин стхадин гадади. Квез аквазвайвал, инал алазва лампа, фанис лагьайтӀани жеда адаз. Им чи миллетдиз мехъ ийидай вахтунда Сиртичай вини Иски хуьряй беглердин руш, багъишна лампа жагъин тийиз хьана ам Шихасамидиз чи, абуруз, къавумриз. Идани Тифлисдай гъайи лампа, ма квез лампа лагьана, ишигъ вач чи кӀвализ. Ибур лагьай заманбур я, вини Сардархуьруьн хуьряй жагъайбур авазва ина, авазва чи Дугун мягьледай жагъайбур, Паласадай жагъайбур, авазва ина афтафаяр са шумуд жуьредин, авазва ихьтин къажгъанар, кепкирар, чукӀватӀурар, вири цурунбур я. Лап 200 йисалай виниз я, цурунбур зи къапара. Ну, мумкин я абурун гзафни, гьайиф хьи, гила девирда гзаф четин жезва гьахьтин кӀвалахар чирун патал, гила электронный почтадай за ракъурнава са шумуд гьахьтин письмаяр гьабуруз. Жавабар хтайбурни ава, лап 200 йис вучни, даже 380 йисар хьанвай гьахьтин къапарни ава. Гзаф чухсагъул, Асамудин стха, квез атана чухсагъул, Миша, чи райондиз, чи хуьруьз, и музей фадлай авайди я лугьузва, 70 лагьай йисуз и музейдиз тӀвар гана чи рагьметлу муаллимдин Нурмагомед Магомедовича. Генани исятда гьадан рекье аваз чун физва, къизгъин физва кӀвалахар, гьам ТОКС-дин месэлаяр, гьар жуьредин гьезва, вот, гила мад физвайди лугьузва Махачкъаладиз, Муртазалиеван патав. Гьазурна кӀанзава абур материал, гьаниз отчёт гана кӀанзавайди гьар са авур кӀвалахрин, гьам краеведениеда, гьам амай кӀвалахар патахъайни, гьам ахтармишунин поисковый рекьер аваз лугьузва хьтин, чи телеф хьанвай инсанар жагъур лугьузва, электронный почтадай чун рахазва, связь авачин абурухъ галаз. Министерство обороны архивдихъ галазни. Вот. Гила кьве-пуд йис я, чи туна акъвазнавай халкьни, гьам чи правительствони авазва, амма чи блокадница. 13 чи Дагъустанда аваз лугьузва, им 14 лагьайди я. Гьайиф хьи, исятда амни чазва, тахьайтӀа за инал гъана куь вилик суьгьбетиз тадай ада вичин уьмуьрдикай. Генани мадни чухсагъул, чи ракӀарар ахъая музейдин. Квез гьи вахтунда кӀантӀани ша, буюр. Гьа иналди, гьуьрметлу тамашачияр, Вини СтӀалдал кардик квай музейдикай адан директор Агьмед Шихнебиева авур суьгьбет эхирдал къвезва. Вичи хуьруьн агьали тир манидар Расул Абдулкебирова квез «Пуд СтӀалар» тӀвар алай манини багъишзава. Чан ширин ягат хьайила хва физ, гьей! Ай, стӀалар ачух суфра гъилава, пуд стӀалар хазар гьуьлле тунава, ай, стӀалар берекатдин чуьлава, пуд стӀалар мехъер межлис нурава. Гуьн емишдиз ажеб ширин тӀад ава, шабалатар куьн багълара булава. Гуьн емишдиз ажеб ширин тӀад ава, шабалатар куьн багълара булава. Квез пудаз гила кьисмет сад ава, квез пудаз гила кьисмет сад ава, гьей, гьей. Ай, стӀалар ачух суфра гъилава, пуд стӀалар хазар гьуьлле тунава, ай, стӀалар берекатдин чуьлава, пуд стӀалар мехъер межлис нурава. Ви тарихдиз куьтягь тежер сад ава, ярар, дустар гьамиша мугьман ава. Ви тарихдиз куьтягь тежер сад ава, гуьзел дустар гьамиша мугьман ава. Москвадани Тбилисдани куьн ван ава, Москвадани Тбилисдани куьн ван ава, гьей, гьей. Ай, стӀалар ачух суфра гъилава, пуд стӀалар берекатдин чуьлава, ай, стӀалар мехъер межлис нурава, пуд стӀалар берекатдин чуьлава, аман айда, аман да.